Alright, alright, what's up, what's up, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtĩsya Maweo. Karibu sana, karibu tena sana, tũmwendete mũno vyũ. Na tondũ wĩsĩ kawaida yitũ, kĩla ĩvinda no nginya tũketha na mũsanii kana mũeni, na ũmũnthĩ ndĩ na Boss ya Umbu katika bench. Karibu sana katika bench. Yeah, yeah, yeah. Yes. Ĩno tĩyo bench ya Mũtĩsya Maweo. By the way, ĩla ĩtrendĩte vyũ. Ĩtrendĩte vyũ, na by the way, kĩsese namba one vaa Ũkamba yu. Wĩkĩte nesa, yeah, kũnenga andũ story ya Winnie na aini. Na aini. Yeah. Yes. That is it. Ndoto ya mũndũ ndwaĩte mũno. Nĩ mota bombo wa kamini. Anenge. Nĩwambĩa ala masinga ma. Aya ndio tiaigire. Etambia. Ndio tiaigire nenda tena. Eh, we, mota ambia cia ng'oi. Eh, yani, by the way, ndũkasiona. Okay. Karibu sana Muziki Poa. Yes. Tũmisiete. Na nĩwĩsĩ ngwenda ũsyoke vaa wamba kũnesinga yĩngĩ nũndũ ĩla waĩ vaa wauma ngala. Ai, nĩ mũna? Kĩ entertainment. Yeah. Nĩ, ona andũ aingĩ mavĩndũie sio mambĩra entertainer. Entertainer. Ah, that is it. Ĩndĩ kwa, no, no, ngala kwa vaa into brackets entertainer. Toka kwa comments. Kwa, yani kwa mathau metawa kwa Kĩsũngũ comment. Wĩthĩa nĩ sawa. Unaambia mbia kiwacha hiki hata. Kiwacha cha thela, na maize kĩtambi kiwacha thela, lakini yu ndatĩte kũkambiliana nakyo nũndũ kĩ ũseo mũno kĩmbumĩe mwambanĩ kĩtambi. Nakwa ngwenda ũwakilisha Yesu maũndũ ala ũtaaĩka. Eh, ĩndĩ atĩa ngũtavetie comment. Nĩ thaa, nĩ sawa. Toka ngitanĩ nĩ sawa. Wini nĩ sawa. Kũtunga nĩ sawa. Ona saa ingĩ nĩnona andũ nona mathekete. Kwa ũvinya yani nzĩa ikile nenda tena. Na acting. Acting. Na natie kĩvindi chakũ na kawetu. Eh, we na wende. Kawetu wambĩwa mbaĩ ya. Na tiwa mĩvango na kayeye. Na twĩketha. Ĩndĩ kwenda wendo, eh, no ĩla kwenda wĩtha ũka league Yesu. Eh, tena. Nenda kũeteka mrembo kangĩ kwanza mwambo kũnesinga. Na kavyo vite keto, ketawa Joan Mũtheu. Ũkesĩ? Ĩĩ, nako nĩ nako. Kandi Mũtheu. Ĩĩ, nako. Nenda nũngũkomania ava mĩtũkĩ. Nũndũ kau yu, keania kelele taku. Keitha mũkakũna kĩmwe, ĩĩ, na mũika collab. Nĩ smart kwani venda collab, so venda mũkakũna collab. Collab pa no yu kakũna pa. Mashabiki moĩ makakĩlanĩlya ngalĩna. Maku makakĩlanĩlya ngalĩna. Ĩĩ, nũndũ kĩla mũndũ e mashabiki. Yeah, kĩla mũndũ e mashabiki. Na nĩwĩsĩ Akamba mũtendete collab ndĩsĩ nĩkĩ. Nĩ kĩndũ kĩtawa selfishness. Mbona we ndũkũna collab na Maima? Mĩvango ndĩthaa vo, na nengĩ tũkavanga ona ũtakũna. Nĩw'o? Ĩĩ, nĩũtũnga vaa ya tina nũnie collab tekĩte. Na wathi wetawa Ũsakuanĩ. Wekĩte wĩna? O ila mwai aingĩ, ĩĩ, no ndĩ. Mwai aingĩ. Na wathi ũsu nĩwatrendie, na wonanya ngwatanĩo Kambani. Nĩ kĩndũ kĩu nĩkyo ngwenda. Sawa. Nenda kĩ. Zo ngwatanĩo no nĩ wini sio. Shiti ngwatanĩo. Nũndũ we, nenda ona Muziki Poa, na ise tũkwenda support, tũkwenda kũsponsor collab ĩmwe ya Mbenga na ĩmwe ya Rumba. Pala mũvanga collab ya Mbenga yĩle, pitia ĩmwe njigua Kathambi mbe. Nũndũ nyie ndi kĩnyongo na mũndũ. Na yu tũtũka, yu nĩwezĩtwe launch Muziki Poa. Na wĩtha wĩ number one. Ndo ĩnja. Nũndũ nĩ watũvingũe Muziki Poa, yeah, by the way. Hapo ndai Christmas. By the way, ndio mbeana mabati. Na nĩkũlya, kwatavya nini, nũndũ aini ala angĩ matesa kuelewa Muziki Poa kabisa. Kwatavya kana Muziki Poa we nũkwatĩte kĩndũ kuma walika. Ĩĩ, naathi o kambuni mbingĩ sya wathi kũta online, ĩndĩ syo ivinda sindie yathelile, but vandũ vala nesie kwatia mbesa mbingĩ na ndĩtĩkĩle ũta no nĩkalaa Masaku nĩnesĩkĩe vala nĩkalaa. No, vana. Nĩwĩsĩ andũ methĩtwe maikũlya, ĩndĩ aini methĩtwe, "Ule ndĩ mĩa pa, utizesa, yu ati ambaka Muziki Poa, Muziki Poa, kĩndĩ chaũ? Muziki Poa nĩ kĩndĩ chaũ?" Na yu kĩla kũtonga ngũya nĩ kwĩtha, yu nĩmambĩie kũka. Yu pa almost kĩla, ona ũmwe, ona ve mwini ũkĩte va, ona tũtakomana. Ona angĩ mambona YouTube na mayandĩka comment, na maimbĩtya namba, na maikũna, mayũka. Yo kĩla ndonya ũtavya mwana mũsiki w'onthe kana mũndũ wĩ sector no entertainment, Muziki Poa nĩvo vaeme mbesa sya mũsiki. Sure. Onakwa nĩnew'ie encouraged ũndũ yu ndiambĩĩe ona ĩla nakwĩte. Nĩmwĩsĩ naendie o kũmantha Masaku. By the way, na yu kĩla new'ie mũyo nĩ kwĩthĩa. Ona i contract wandeteie Masaku. Ĩĩ, na twasaini, kwanza twasainĩie vandũ hotelini. Na nũndũ tumanĩtie vaasa. Na njega mũtĩsyo ũyũ wakwa nĩ mũingĩ, nũndũ tumanĩtie kwasa kũndũ kũngĩ, watumie nzinda kĩkombe kĩngĩ kya Eastern. Kĩu kĩte na mũndũ. Kyo kĩvo. Ah, kyo kĩvo. Wĩ nakyo mpaka nyũmba? Ĩĩ, kĩvo. Nenda nũke Masaku. Ehe, eh. Na mpaka twoneka no twĩ ũmũnthĩ. Nenda Masaku tuonanie kĩkombe kĩu. Nũndũ amwe maonaa ke ma story. Nonie mũndũ ũngĩ atenda oneke meo vaa kwa nĩ nini, naweta MCSK ati atenda oneke mea. Namwĩa we tuliza mboli, nũndũ ĩla twaĩ MCSK nĩ ya function ya. Ĩvinda yĩ ũndũ. Ũndũ nĩ ũkaa na ũkathela. But ĩla waĩ MCSK, aĩ nĩmakwataa mbesa jeni. Na nĩmakwataa sawati jeni. Yu ta kyakwa nyie wĩsĩ kombe kyakwa. Kombe kyakwa kĩtw'ĩka naĩ nakĩtie kwongana na kyaũ. Ona ndwezi, kwanza, ona ndiezi. Ona nezie kũkwete. Mbona nolika naye kwete ĩyo wĩna saa mwenge. Ĩĩ, ona ndiye na vaa Musyi, nũndũ ndwaĩvo, nĩnyie naendie kwosa on your behalf. Sababu yake, pailio twekitaa, twekaa kĩndũ kĩtawa monitoring. Twa monitor Musyi FM, nĩw'o Kikamba, nĩw'o wakũniwe mala ala maingĩ vyũ. Nĩw'o alidiete. Ũla watie I can, nake akĩtie o kwata certificate, wakwata kĩkombe. Ĩĩ, na Karishi ndiesĩ. Karishi nakwatĩte station ya Mwaro, wĩ Mwaro. Nĩwe watopĩte kwĩ Mwaro. Na we Karishi twaĩ nake, vau aĩ nĩwokie Carnival, twaĩ nake atosa kĩkombe kĩu. Na yu nenda twende tuonie andũ kĩkombe kĩu. Na ĩla silver button yaku tũyamwona. Nĩwezi na Kamba mĩana na mena silver button, maivika 10. By the way, nĩwe maivike, akia Ngai maivike 10. Maivike 10. Silver button. Yakwa yaumie USA. USA. Yandĩkĩtwe saini nĩ CEO wa YouTube. Yavika kũ, yanewa G4S. Mandete ofisinĩ wa Masaku. Masaku. Ai. Ona nene si ofisi wa Masaku. Ndwakwata silver button ĩngĩ kesu. Ofisi ũsu wa nini, wa G4S, ndwaĩsaete silver button nene. Aiya, ndwaete ĩngĩ. Ndiaĩw'a. Na wetha yĩko tũtavya, tũkwate mũndũ ũsu vaa tũtavya. Mũndũ ũla wakwatie silver button wa mbee no Churchill, Mũkamba. Okay. Na ndũkwona we ti mwini ya secretary, lakini kwa aini, silver button yaku. Na tale. No nesilya ta na ini menu, Mabengo Kamba nĩ ta mena, ala mena. Maivika. Ai, bati, ũmwe no. Maivika ata? Ũmwe no, mboni ũmwe. Katombi e nayo. Oh, Katombi, sure. E nayo. Ona I think Mashimo ĩtawe nayo. No ndiĩsĩ. Vau ndiĩsĩ. Pea mũno na mata apply ya. Ndiĩsĩ. Wĩthaa makwalify na maka. Iko kwĩ Mwenje wa Kathambi. Ũla mwene mayo sura mbaya. E nayo. Katombi e nayo. Maima ndiĩsĩ. No ethĩwe ona kĩndũ ndiĩsĩ. Na peka mũnene onie yo thambia mayo makakala, wethĩa maile nini. Nĩmekĩtwa tisa, tisa. Nĩnaĩva ũguo. Ũnaĩvo? Nĩtwe mbesa wasaĩthya. Mbesa isu meetya ti mbingĩ, lakini nĩnasya Ngai ma, Ngai anengie mapwe. Nĩthambya make. Aya, andũ asu no mesĩ wĩ brand ambassador such that you makaelya kũkũnenga free service. No ĩmaadvertise tu. Nenge manakwete simu. Lakini yu ĩsaĩthĩa imanya. Nĩnendaa mapwe. Nĩyo brand. Nĩyo brand. By the way, no tonda kũthambia. Andũ makolwa nini? Andũ makolwa, nĩyo makolwa. By the way, andũ makana tule na kanduku. Wiyo kwa kwa na maya makwa. Ngani ya ka mistake. Mũndũ ũla wĩ sura mbaya duniani. Kwa Ũkaĩkalaa USA. Ũnambĩĩte nũkũndĩvĩa ndeke kyaũ, nĩ mpaka kuo. Na namũkũlya kĩtumi kĩnene nĩ kyaũ. Ambĩa we nũmbendaa, lakini o langi. Nĩw'o mandĩva. Namũkũlya na kwenda ũmaanisha ata? Ambĩa nĩenda ũke. Kũu kwĩ maũndũ maingĩ no penda watu wanomelia ũke ũva. Na tũyendea na maisha na ndiũneng'ang'alĩ. Kyaũ. Namwĩa nayo kĩndũ kĩla ndeka. Kĩndũ kĩla ndeka nĩ kũchange colour yakwa. Nũndũ wĩ sura personal. Personal, mwana, mũndũ ũla wĩthaa wa kwathimwa. Lakini ĩthambu hata naĩw'a mũũke mũthũku. Lakini ĩla wĩsĩ na meisye kavanga. Tena wĩsĩ na mũmosu na sula isu. Weza ya kuunga mbwimbu atangulĩte. No. Kulikĩte. No. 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 Wewe no. No character kabisa. Yeah. Na yue, natia tuwe watu hapo wa mathao. Onakwa no ndonya kwa act. Waka kwa act mbita ngũtetheesye. Aiye, kwa ngugeto ndetheesye. Tiwo mbita tũke twendeesye kila kipindi chako. By the way, nene kila chano chako. Nene ĩmwe, ngwenda ũshutie kura yake, yenda ona kĩu. Na nĩ thao yĩna ĩsomo yingĩ. So, nĩngũnindi andũ taku. Wa. No mpaka, no mpaka, no ma. Nĩ radio nakwa nĩngwa kwĩsomethya kũact, by the way. No nyie kamũndũ kamwe nĩsĩ kana no ndũkonie kaactive ta yu takwa, yu kevanya ninye, kaĩlĩ va yu ke, na ke yu, mũthĩ no lwa mĩwani, by the way, ĩsu yĩthaa landmark yakwa, na namba isu ta ngwĩ nasyo nethĩa, nũndũ ndiokotha nzwĩĩ ta ũyũ taku, na langi. Na langi, na kyaũ na inya asya, kana nĩ thaa na ka identity kaa, nĩ mũsanii nĩ wenda eo na kamaka kake, yu tondũ yu vaa wĩkĩte nzwĩĩ ũkekala ũu, inya ambĩa wĩkĩwa mĩwani va. Ĩndĩ yu nĩ ndaiya kekĩte mĩwani. Kaaktĩte ta video, nĩ mĩonie nathekana na ĩya, na ĩya. Yaani, na yu twaneena anga ndetheka. Ndika kavilu. Ndika ĩngĩ. Kamani ketwa Prezo TV, yaani, we, Prezo TV, we, tũmanthane tũnywe kyai. Tũmanthane no nginya tũnywe kyai, na ĩndĩ tũyiact real, yu we vaa wĩvanya nĩwe Mũtĩsya, nakwa ninye the fake Mũtĩsya. By the way, kwambĩĩsya kĩndũ o nangwe kumbe andũ makĩtakia serious. Kamũndũ kau kanĩmaimĩĩte piũ. Ndĩ ũkonia ũtheke vyũ, twamina kĩvindi ĩu. Kĩndũ kya mbee nĩnaĩw'a mũyo nĩ ũndũ wa kũka kũkũ. Okay. Na kĩwanza, yu mbenjinĩ ĩno, andũ aingĩ ma mbei mambandĩkie mambĩa nĩneenaa mũno. Lakini vaa ndĩthaa ndĩka interview, twĩthaa tũyiinteract. Na vaa nĩvo ndekyanũa andũ, kwĩsa wĩthĩa yu ta yu tũneenea kuhusu mashabiki. Na twĩna mbathi na soko ya mbathi yendie mtandaoni. By the way. Ila nduka ina River Road syonthe syũkie va? Vaa mĩtandao. Mtandaoni. Kwa mbota ũtavya mashabiki mbathi syaku syĩ mĩtandaonĩ itawa ata? Kĩndũ kya mbee, mbathi syakwa mwasyenda, mwĩamboi kwa Muziki Poa. Vau nĩvo mũkwata mbathi syakwa syonthe. Vala vangĩ nĩ YouTube channel kyawa kĩtawa Vuusya Ungu. Na ĩndĩ ti ũsu maũndũ onthe me va social media? Mũikolo nĩ kũnifollow kwa Facebook page yĩtawa Vuusya Ungu Mũyi wa Ĩkũyũ. Ĩĩ, nĩ ngĩ yĩ Mũyi wa Ĩkũyũ. Ĩĩ. Isi nĩ syĩtwa imwe. Page yakwa ya Facebook yĩtawa Vuusya Ungu Mũyi wa Ĩkũyũ. Nĩ sawa? Aya, Instagram nĩyĩtaa Vuusya Ungu Konzi Kesho. Twitter nĩyĩtaa Vuusya Ungu Konzi Kesho. Yaani, kũkũ nthĩ no ũfikĩte mpaka Twitter? Ene wana wawe mwana. Kĩĩ kĩtawa TikTok nĩnyĩtaa Mwene Wendo, mwana ũndũ nĩnyama Mwene Wendo, nathani mwe majija, mwana kumwani. Asi. Ene ndame bajawa no yaani. Yeah, ĩmaanisha kana kwa mfano Spotify. Wenda wathi wa Vuusya Ungu kwĩthukĩĩsya, enda Spotify. Andĩka Vuusya Ungu, wona syonthe syoka. By the way, ya. Ĩthukĩĩsye mbathi. Ĩthukĩĩsye, because mbathi vau eka kwĩkwĩkĩwa nĩ ng'olo vaya kwa memory card. Ndwĩthawa nĩ promote. Yes, na wĩthawa mũini nĩ eke umo promote. Kĩthũku mũno. Ĩla weekĩwa nĩ ng'olo vaya, manya ndanakwata kĩndũ. Na methoi asu metĩkaa ngoonĩ ma mũini, nĩ kĩumo. Kĩa kĩumo, kĩa kĩumo, kĩa kĩumo, kaseka. Na ndavisya mbĩa. Yu maingĩiwe kĩthito nũndũ wa kũrekodi mbathi syene. Na yu nũndũ wa aendie ũnywa amilwa mayamũka kwĩ studio, aleo thi studio, avĩtiw'e nũke nũndũ ala makonie wathi ũsu wanthe maingĩwa kĩlĩo vaya mũwĩthayo. Ũnĩkwĩa ĩĩ. Kĩso kya mwini nĩ kĩthũku mũno. Na maingĩwa nĩ mwini ũngĩ, kũlingana na information ĩsu na atavazi. Na mũno mekĩte nayo. Nĩweza nũmekie. Ayu, mwana ũsu nĩ wa mashambani. Aye mali. Na kue mali. Na yu avangĩte ũtanzao syake. Arekodi wathi. Nũndũ aĩ na mbathi nzeo vyũ. Na yu nake mani ũngĩ, ta mawani mani ngita, akuĩte kawoko mani. Yu moka kwĩka practice. Amakonie. Amũrekodi. Sasa ĩla mekĩtwe practice, "Ngoja, ngoja, twaka, twambe," akathimĩa, akarekodi kapati, kapati. Ĩla maminie macho ako ilo. Sake yeto maende makakuna twa sake inakete. Nĩ mũseo picking. Nĩ mũseo kwa picking. Makakũna ila mathi moka meka mazoezi, meka mazoezi, mena Sila, ũla wĩ wa Kilimambogo. Wĩsa wĩthĩa ve ila siũkũnwa nĩ Sila, ve ila siũkũnwa nĩ Sake. Wĩthĩa Sake anambĩa, yu ate andũ ĩka ngoonĩ. Mbona mbathi nĩ ila sio la jamaa? Mbona mbathi? Na yu akũlya mwana ũsu, "We, ũnyivĩsye mũĩkĩĩo nĩkĩ? Wĩna mbathi syaku nzeo piũ, wenda ũrekodi mbathi sya mũndũ ũngĩ nĩkĩ?" Ayasya endai kũsingania asisye, nũndũ ethĩĩtwe ekũna mbathi syake na itaavuma, asisye kana akũna kya mũndũ ũngĩ nũkũvuma. Yĩ mũthene. Yĩ mũthene, ngai syene, ngai syene. Ngai syene. Na ĩkaĩ ĩla yu makũnie, ĩkaĩ nayo yai ya makũnia ke. Ayosa kĩlĩo yese lolo yakũnania. Kĩlĩo. Uwe. Aiwa matesa kũucha kwa ivathũku, kwa ivathũku mũno. Kwa hiyo tũkwĩa mũsiĩsya, mwĩloelya. Wenda mbathi, pingwa wamĩta Spotify. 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 Ĩsu mtandao ũmwe, twĩna Boomplay. Pau wĩthĩa mbathi sya Vuusya Ungu. Twĩna Deezer, mtandao ũngĩ. Wĩtawa Tidal. Mbathi sya Vuusya Ungu syĩ pau. Ve mtandao ũngĩ ũkwĩtwa Apple Music. Ũsu nĩ wa andũ ala ma class, ma standard, matũmĩaa simũ ĩtawa iPhone. iPhone. Ĩsu yĩ ngũlũ, yĩ mĩyono, yĩ na app yayo yĩtawa Apple Music. Apple nĩ ĩla alama, nĩ ĩla kala kalama katunda, kayo. Kala katunda kaũme. Ene, yu na mwasu, meyĩtaa Apple Music. Andũ ma iPhone, sya Vuusya Ungu syusie vau ki. Syonthe. Alafu, yu pe mitandao ĩngĩ ta Facebook. Ĩla ũtwĩthaa twĩ share story, vandũ va ũshare kabisa, ke kathei. Pinyia ovu piũ music, pe bandĩko music. Music. Na vakekĩwa ka logo, nĩ ka icon Peke ola twĩtawa crochet. Crochet. Crochet twĩlĩ. Twĩlĩ. Pinyia vau. Na ĩsachi Vuusya Ungu, ona mbathi syoka, pinyia. Wone wathi woka, vaumĩla na kastika, kastika kau kakusya onesa wĩkĩe vala ũkwenda. Wetha nĩ etu vengine wena kĩtambi, na wenda ũvitha kĩtambi, ĩkĩa vau, kastika kau, ka vau. Na ĩndĩ, ũisha. Na tio w'o? Na nĩ mĩtandao mingĩ piũ. Okay, ona YouTube Music, audio, eka YouTube video, ĩno ĩtawa YouTube Music. Ona mbathi sya Sio vau. Sio vau. Okay. Na kĩtumi kĩmwe yu, ĩla wew'a mbathi isu twĩkĩaa mĩtandao, na isu kĩndũ kya mbee twambaa kwĩka kĩndũ kĩtawa digitization. Kama nambĩie nĩlekea ũneena kĩsũngũ kyo mwange. Kingĩ mũno, yu digitization nĩ ĩla twoka mbathi isu twaiseti wethĩa syĩ katika form ũtonya kwĩkĩa mtandaoni. Isu nĩyo yĩtawa digitization. Na twamina kwĩka sio digital. Digital yu. Nũndũ tũkiete kwĩkĩa kwa digital platforms. Okay. Mĩtandao ĩno ĩtawa digital platforms. Na yu twamina kwĩka, tũicoka twĩka kĩndũ kĩngĩ kĩtawa monetization. Monetization. Andũ mezi YouTube nĩyo monetize yayo, kasi no mezi, no monetize ta YouTube, unaona? Yu na ĩno ĩngĩ twĩthaa twa monetize audio. Na yu let me tell you, yu, ta yu wĩ release wathi, ũtĩna ambo release, ũka make sure kana nĩ wa digitize wa. Wĩthĩa paingwa pandũ mũndũ wĩza kwĩkĩa. Na kuma akaũtũmĩa mana. Saa ingĩ akatumia. Ukweli wa mambo. Vai mũndũ na kwa nĩ latest ya kwa ndeto ni channel like. Amina. Ĩvinda Ngai teyaseo tĩ ndĩ navikia. Ya, na ũĩ zinye na ina kula wathi. Na ina nauma kwanza ni latest wathi. Ila yukite mwezi wa katano. Ngambo, ngambo mwete mwige. Amba kwĩcha before release. Before release amba kuona. Ya. Nĩ kwĩa ĩ, nyene na ina kula, na ina kula kudili na wini na aini. Na ngudi na kula. Na ngudi yes mu ambia wa kudili. Ĩĩ. Akwatia business ingĩ sya. Nakwatia business ingĩ. Lakini nake Ngai alea. Nĩ ũndũ nĩnakĩlasyo nĩ ilio mwini akangũnia simu. Akangũlya mũtĩsya naku. Kwendee kyaũ? Kwendee kyaũ? Twĩ na thĩna. Ndũmĩe 200, ndũmĩe 500. Paa twĩ nesoya, paa twĩkata na kĩndũ kũ kyane paini mũno piũ. Na wethĩa nĩsilya ĩ, nĩ nzĩa yĩva ndonya kũsyoka ĩngĩ katika music industry, na ndĩa mũchawini, na ini maambĩa kuona mbesa. Na yu ĩla nĩnonie wathi woka wa take direction wathi mtandaoni. Namanya mũno aini aingĩ matithaa me digital. By the way. Na yu ngalea kũlikĩlĩla yanyanĩ yu nambĩe kũhamasisha kĩndũ kĩ na kĩ na kĩ. Mana, aini aingĩ mana. Ona CD. Ona angĩ nĩmaekio record nũndũ nĩ makũla merekodi mavieva. Makũla juu, merekodi mavieva. Yeah. Yu nende ĩvinda ya ũrekodi ĩvikie aini, na nende yu wathi ũseũvia nda. Nũlikana tene tũnathoa, tũna pirate, tũna release ya, na saa ila tũ release it, pe jamaa ũngeme kwĩ vianĩ, akia Mungu. Wĩle kyeũ wĩnengane kwa Njomwa tũkovi twa mbee. Nĩwosie kamwe athambĩthya na no ũpikisya Mũthũrwa. Na avicha Huruma, na avicha Pipeline. Onekana Mũthũrwa. Nosie na shoot VCD yakwa yetawa Wakodu Okoka. Na neye imato, na sia na mwino nĩumanĩsya mavisa, na nikoma vaa nenditĩte. Nĩkĩ ngusunĩ, nĩ vaa nĩthambĩte nĩthĩ, i pirates yauma va. Kaseka ngũtavya kĩndũ kya mbee. Na kĩla ĩthambya CD ya mbee. Na ya kelĩ. Mwana ũmwe wa Mombasa angũnĩa simu. Ambĩa mwana ũndwini ĩkĩa mwana visa yĩndũ sũngĩre. Namũkũlya thĩna. Ambĩa ye Wakondwa Koka. None vau. Vau kungana ngitaa. Yala waku. Mao matela vina na kono kabu. Nine ilo vinda nene kakopi kagele kuthambia na nipikie Mombasa. Na mana kumbe mwandu ametha andu ame umwenditia. Mena connection mpaka Mombasa. Metuma na online. Na kovenga letia online. Ona. Online. Aingwa. Na thela. Ni Kasolo. Kama soka wako ndio mo yuno ndo tukini. Kasolo umia Kitole. Aumise Kitole na yu athi athambia CD mbinge asyoka nasyo Kitui akala Kitui. Na yu amino thambia wethe kwa tuka amwothi okomela Huruma. Aya akili atumia kwa chivo. Ethia, Kitole, Kitole, yu we mwene aitewa. Kala Kasolo mpya, kala Kasolo mpya. Yani Kasolo akitia kuoya. Akitia kuoya. Kuoya. Ni pia na watu wane kama soba. Koki yo boy. Ndio. Ko o kanini. Na ngona university mbesa mbingĩ. Kĩndũ kĩtewa. Na ngine mbesa mbingĩ sindĩ. Kĩndũ kĩtewa. Ko kĩtewa. Ai, sindĩ ya mbembe kĩndĩ kĩa. Na ninye nĩ vau. Akũnĩwa simũ ya Mombasa, ĩ mwana thĩndwini. Namũkũlya, namwĩa ĩkonda ĩ namba thisu sya sina kwi. Ambĩa, "Ĩĩ, kwa kondwa kwa kaone va ũkũnga na ngita." Na atheeie na athela vinya na avalũka vu nthĩ. Ũla wandambĩthya syangũlya nĩ kyaũ. Na kĩtaa ũmwe kangowe. Yue, andũ a Nakwa nĩ mĩsosi ĩte yani vakuvĩ. Nginya yu Na ĩtũmwa ona WhatsApp ĩ, kana ona email ĩ, ĩkatũmwa na email, mũndũ akekĩw'a na aithi ayumĩthya copy. Ĩ andũ asu ndekũvitha kwa ve ũmwe wĩ nduka yu. Ngũlye kana ve ũmwe wĩ na nduka. Nyene nĩ sivathĩ. Nake Ngai kokoma. Ngai ndakoma. Ngai aetie system ĩno, yu o yu, weekĩa wathi wa Vusya Ungu, ũkũnwa kĩlaimu. Weekĩa kwaku, ũkũnwa kĩlaimu. Ilaimu kya visa sya nondu no ũkũnwa strike na kĩchano kyaku kĩthi. Wona, wamina kwĩkĩa kwa TikTok, wathi wa Vusya Ungu, wĩona kĩndũ kya mbee TikTok yamba kũsisya, kwĩa yamba ũsisya copyright check. Ya, na itũ ndinaweza lilikania mũsaisya kana na itũ pia ĩ Facebook, ĩ yu TikTok. Muziki Poa ni one of our platforms, our digital platforms. Kwa hiyo tũkwĩkĩa music yaku vau, ĩ store isu ya TikTok. Yu andũ menda wathi waku makũne challenge, mose vau. O TikTok-nĩ. Mose vau TikTok-nĩ. Maikatikwĩkĩa Bluetooth kũya mambĩe kwinĩthya speaker. Mose vau TikTok-nĩ tũmekĩe vau. Ona kana no ndo kambundĩsya ĩ TikTok nĩ ndo nomio sa ta wathi. Nenge nengo undĩsya ũndũ rekade. Wewe ũkũlwa ndo search. Nene. Nĩli akaseo. Nĩ kũtavya industry nĩende sauvya yu ĩna ta mũtika, ta mũtika ĩna ingĩ. Yu kethwa niwa ninyawe yu na ile ũketha kĩla mwĩ on the studio, o kĩla mwĩ in the studio. Nũndũ copyright. Ona wenda nesa yu. Ona kũtwĩka inywe yu saa ingĩ nĩwĩsĩ wĩthĩaa, nũndũ mwĩ bandi, kũna wathi ũmwe wĩthĩaa nĩ asara. Kũna mbathi mbingĩ, lakini lekasya ũmwe. Ndũkalekye syonthe, ndũnalekile ila ingĩ. Ĩĩ. Lekasya ũmwe. Ũkaeka andũ makamba ũsũngo ũsu ta kyumwa ilĩ, ũkalekya ũngĩ. Ngethĩa kwa mwei ũkalekya ilĩ kana ũmwe. Andũ makamba ũsisya, ũkasyoka ũkamalekelya ĩngĩ. Ũu nĩw'o makatindĩa ũritani kyanonĩ kyaku, kũritani ĩngĩ, kũritani ĩngĩ. Na ĩ returning views syĩ mbesa. Wawatya? Yes. Returning viewers. Ala maũngĩ na masyoke. Lakini, woka wecha mbathi ta ĩkũmi ĩvinda ĩmwe. Mesisya. Na wekala, wekala, wekala mĩei ĩtatũ ũtekata. Wĩthĩa maũlilwe nĩwe. Kĩtoo malekelya ta mbeke. O mbeke. O mbeke. Ta ũndũ wĩkĩthĩa mbeke, ngũkũ kapweke kamwe, kathengea angĩ. Kathengea angĩ, kathengea angĩ. Ũkekĩthĩa kangĩ, ĩngĩ kathengea. Ti maoni. Ũkekĩa gunia, nĩ wachilia ngũkũ. Kanywa supu, kanywa supu. You know, na yu nĩ kuya, industry ya music nĩ sovio. Yu in fact, yu nĩ akili syakwa syonthe. Nyie nambĩĩsye production, akili syakwa syonthe. Yu nĩtũngie kyaũ. Na nĩna plan ona kũtwĩka saa ingĩ waneena tene. Ngolya. Ndũkaatavye mayimbo vala onthe maikaũkĩlye ndoka. Nĩna mũvango wa kwenda ũtetheesya aini aa matetonya kwĩtwaa studio. Nũndũ Vusya Ungu nĩ ĩseo, yu waĩw'a skiza mwei ũũ, wĩthĩa ũtonya ũthi studio ũka record. Yu ve andũ matena skiza, matena kyaũ, matena kyaũ. Na nĩna mũvango wamo mũseo ngwenda kwambĩĩsya kũseũvĩthya yu. Noona mũndũ ũyũ ena potential. Tondũ na ndonosie set ona etha nĩ mantha o financials ĩka no kyaũ. Twĩka ata? Tũũkĩlye aũmĩa. No sio. Ũsa kwĩthĩa nĩtwamanenge platform. Mũndũ ũsu ũmũkũna wathi wa mbee, wa kelĩ, wamwĩkĩa platform-nĩ ekata, line newe etwae studio. Atĩ ũngamĩe na ĩsonga na mbee. Na thĩna wa mboyo ithalanga. Nĩw'o piũ. We, lakini kwera ini mena nzama, lakini kwenda kunia mazinga. Na ti kwenda kwa, yani, wenda ũvike vandũ, no nda ta ũwe neza la bandini. Na ndiye simwa, no Ngai. No Ngai. So, kĩu nĩ kĩndũ tonya takiwa. My wish nĩ kana nenda kwĩsĩla vandũ ũkethĩa, ini mavuni ũkethĩa, navika Masakũ mbĩa, "We, tũkomania va, kario, akĩveta ta vala vandũ twĩsaa nyama choma vaa Masakũ." Aya, rware ndi. Akazitwa keta vaa, isa choma mũno. Vaa, vaa, ĩtina wa Equity. Nĩ korokosho. Nĩ korokosho. Korokosho, Wĩna maĩ mũyo mũno vau kabisa. Wĩna maĩ mũyo, by the way. Mwene. Wĩthĩa kunengete marvin na mask. Ũkakũna sya corona kwa isyo ki. Kĩna ndima nĩka nĩ ya nyama. Na wĩkĩe mask, wĩkĩe mask. Ũthea sya kavika wake ne. Andũ makona withaumie. Nayo marvin ndĩvikĩte vaa metho. Nĩngũka Masakũ nthooe kasoko vau. Lakini ona vena maĩ mũyo. Ena maĩ mũyo. Okay. Na ĩndĩ yu twĩminĩa, no ndenda tũminĩe ũũ, ũtonya ũtavya mũsaizi waku ata, ũndũ wa appeal kwa mũsaizi waku wa support. Yu mũsaizi wakwa, kĩla ndonya ũkũkũlya nĩ o ũlike mitandaoni, ũ search mbathi sya Vusya Ungu, ũ view, ũ download, wĩthwa wanĩ promote. Nũndũ kũthi vaya cyber wĩkĩĩwe kawathi kamwe ĩng'olo, Ndwĩthwa wandethya na nyanya kĩumo kĩthũku. Lakini no alika mitandaoni. Mũno mũno kwa Muziki Poa. Vau ũmwe mathĩsya kwa vau, nĩngwataa kĩndũ. Na ĩndĩ nditetheka. Na kuitembea ona Ngai, you know, nũndũ noya. Ũkw'a kũiwa cyber kwĩkĩwa wathi, nũndũ mwa kũya. By the way, isyo copy nĩ, kwanza isyo ĩtawa piracy. Ũya nũndũ mũna ũthiũka mang'ombe yene. Ĩĩ, ta ũminonie maikwata malondu ma Uhuru vaa. Aĩ, na ũtona mũndũ ũngĩ mũi maũngamĩtye ngalĩ vau athooa ĩlondu yĩu ngili. Ngili ĩsu ĩmwe ĩtonya kũkwetee kĩumo kya mĩaka. Syĩndũ syene sya kĩw'o ndĩsĩ andũ Kenya makwatĩtye. So, enda vaya. Kũthombathya wa mitandaoni, Muziki Poa pale, no ĩthĩa platforms syonthe vau, kũthombathya syakwa vau, YouTube walika ndũkolwe nĩ kũ view syĩndũ syakwa, na ala mũta subscribe, mũisubscribe. Na ĩndĩ vaa kwa page yakwa ya Facebook, mũikolwe nĩ kũni follow, kana nĩthwe na followers ingĩ, lao ndio nasyo followers no mbesa, nũndũ nĩsyo wĩtwa adverts. Ũkeka ata. Sure, yeah. Yeah. Sure. Na ĩndĩ mũsaĩsya ndweew'a, na ũmũnthĩ twĩvika vau, na ndĩtũngĩa Vusya Ungu mũvea nũndũ wa kũka kwĩkala katika benchi, na ĩndĩ nakwa ndũkolwe nĩ ũsubscribe katika channel kyakwa kya Mũtĩsya Maweu. Ndũkolwe nĩ ũmbatĩa katika Facebook, nĩtawa Mũtĩsya Maweu, Instagram Mũtĩsya Maweu, TikTok Mũtĩsya Maweu, Facebook Mũtĩsya Maweu, Twitter Mũtĩsya Maweu, kĩla vandũ vonthe Mũtĩsya Maweu. Athimwa na mwĩthwa na mũthenya mũseo. Mwah.